Сюрс тонна огурцы да помидор быдмӧны, а ӧшиньяс сайын кӧдзыд тӧв. И та весиг оз эскысь. Тадзи водзмӧстчӧны вит во нин. Кыдзи артмӧ тадзи зільны, водзӧ мунысь репортажын. Ӧшинь сайын кӧдзыд, а тані жыръясын быттьӧ гожӧм. Помидор рассада бура быдмӧ. Регыд нин вуджӧдасны теплицаӧ. Помидор быдтӧны вит гектар пасьтаын. Они живые растения, за ними всё равно надо уход. На бӧрся колӧ ёна дӧзьӧритны, ӧд быдмӧны, ловъяӧсь, мед некутшӧм висьӧм эз кӧвъясь. Томат, огурцы быдтӧны вочӧж, чукӧртны бур урожай отсалӧны витаминъяс, бур специалистъяс, сьӧлӧмсянь уджалӧм да мазіяс. Опыление томат у нас производится. Мазіяс миянлы ёна отсасьӧны, дугдывтӧг уджалӧны, лэбалӧны теплицаад. Теплицаясын уджалӧны 300 сайӧ морт, ставныс вылыс тшупӧда специалистъяс, быдӧн кывкутӧ ас туйвизь вӧсна. Команда, наш коллектив. Миян коллектив дружнӧй, ӧтув командаӧн уджалам, мед овмӧс сӧвмис, мед быдмӧгъяс быдмисны бура, чукӧрмис бур урожай, тайӧ ставыс миян сайын. А нӧшта техника сайын. Пӧшти ставыс, мый вӧчӧ теплицаясын, автоматика. Оператор веськӧдлӧ компьютер пыр. Шуам, кутшӧм температура сувтӧдны, кымын югзьӧдны тайӧ либӧ мӧд кадӧ. Здесь контролируется микроклимат теплицы. Тадзи лӧсьӧдам теплицаясын климат, мед быдмӧгъяслы бур вӧлі. Тані жӧ арталам, кымын колӧ содтыны муӧ витамин. Тепличный комплекс могмӧдӧ асьсӧ биӧн, шоныдӧн, тайӧ сетӧ позянлун артавны рӧскодъяс да видзтыны сьӧм. Наш энергоцентр, он полностью автономен. Миян энергоцентр автономнӧй, ачыс индӧ температура теплицаясын, содтӧ, чинтӧ, датчикъяс петкӧдлӧны ставсӧ. Томат, огурцы разалӧны орчча Архангельск, Киров, Свердловскӧй, Тюменскӧй обласьтъясӧ, Перым крайӧ да Удмуртияӧ. Вузалӧны «Спелые витамины» пас улын. Самая большая проблема у нас была. Миян медся ыджыд мытшӧд вӧлі велӧдны оптовикъясӧс да ньӧбасьысьясӧс фитосанитарнӧй культура. Мед тӧдісны, кутшӧм ыджыд удж ми вӧчам, мед прилавокъясӧ воӧ сӧстӧм да чӧскыд продукция пыр. Войвылын быдтыны томат да огурцы абу кокни. Колӧ уна вын, мед кутны та ыджда производство да сӧвмыны. Теплицаяс пырисны федеральнӧй уджтасӧ, мый подулын вичмӧдӧны налы сьӧм, да нӧшта отсалӧ и республика, юклӧ ас субсидия. Сідзкӧ, овмӧслӧн эм став позянлун кутчысьны кок вылын да восьлавны водзӧ.